Au, au yang nong di dakai. Anong na ka di ci yang hau la lop sai na. Au. Lai ai sata. Ai, mamang bano sata, ada sata no. Kai je. Ni dara gaira bugo. Na ju je da bugo la belen di ji ba. Koi ngu de dau lo dau huai lo de ba. Ai ya, ai. Anong nga di. Tei la bu di ba ai bo mang sai ko la. Ya hau gai. Ka di de ji ong a lo ta bu ba. Ai lo la ba ya hau gai lo gu gi la bu. Ni bu lo. Ngai kala, ai, Cilimu. Am ne sik de yung la. Ku dau sik ku ka ngoi nunga. Dau ku sik de yung ji no. Au, au, au. Cilimu je. Cilimu. Cilimu, ai, Cilimu jalat yung ka. Ai, ai. Sik de yung long. No. Cilimu. Sik de yung la kang wa no. Ko ba lu. Aja nang wai. Dau lo ko gila ko. Au. Anong je. Au ye. Au ko dau lo ko gila no. Ye, ye. Au, mo, mo. Mo. Nambe daba dam gen lu. Kaya, mamang ba malami dam satan da. Mo, mo. Ni de mo udi mo. Oi na, kam yak ba agi. Ya, ya. Oi na. Te i mo no. Ko na. Yam no. Au, au. Au kai si. Ai, ai, ai ba. Mai nyung ga tu jau jai. Ai. Ani gilo ja jau jai. Ha tu si. Hoi, hoi. Hui ngo, dai. Ha, ha. Bang noi sungai si. Ya. Kai. Kai lo. Mau. Ho, ho. Mau, mau, kan ai sa kita kai. Oh, na tu bisa tema. Mau. An ai sa tema. Mau, mau. Ai sa tema. Mau. Ya, dum belak budi kai. Ai sa, budi kai, budi kai. Dum belak budi kai, budi sa te. Mo, mo. Mo, mo. Hai, te isi yung mo ja. Te isi. Te isi yung mo ja. Sa te ko, sa te ko ba. Ona ngai jat na. Ngai sik dio jat na. Au sat da de bukula. Tam sano bu bukula. Tanju. Tanju. Ngai de sat tu. Ai, mamang benda tu. Ai, de sat jong ajing de sat tenda ai. Ye. Ai, naku lo betul ai. Ngai. Tana mong tit da, di ma. Koi, lo li lo ya. Ona lo. Mo sa ma sang di. Si do no, di no. Ona si. Ona. Ma ai di, ai da dai. Ai di sao dung da lo. Ai, sao yung na amin no. Ni da ni sa cin da piang la nyo ai, ai, sao da dai. Mang bila do bisa ui ai piang la ung sao dan dai. Kung mau dan dai. Hei bisa nya, hei bi lo ai sao dan, hei japi. Mang bila wong jao dan dai. Tu jat wei ji wong hi dan dai. Acha, kai ki dai, de bukan mau dan. Ibu, muli apa ko yung dan ko ba? Ai ko yung ji yung ai dan. Ibu, muli yung yung ji, ai ba hai ja pita sama ba? Ya, ngai ji ai nge nyu dai. Muli du ji da ko biang na wu mai ko dong jao dai. Ibu ai dong sa ta du. Ya. Mamang bando do. Ai gai hadu sata do lau lame. Sa chong ajing bo sata lau bo tamba. Ladang sa kang e, lau da lau sa kang e. Ai lau lame ngai chalo gai lau kau lang kang lang sa ka ji ngai. Angi gandai. Alo anda. Ide, ai. Yama ai, yama ba wa ai mang lida lo. Mang ga ai alida nyai. Mang alida si. Aisa. Mang alida. Lagda lo. Ibu. Ci si lagan dak lagan dak tendai. Hai lo. Hai. Lama belum dah lo. Lama belum dah. Lama belum ni ha ni. Lama belum ni ha ni. Kau yang bangan dai. Lama belum ni. Hai ni jom. Nada makus, nada makus. Ho hali. Budai isya tak ai. Nada no. Ya aki. Kuda isat ma. Aldo. Tau tak kana lo ma. Tau tak. Tau tak. Ma ma. Kuda isat ma. Ya ba tau. Al ci ya belum nyai. Hai. Ci ya pula. Ya ba. Ya ba. Ya ba. Ya. Kau ku. Kau lo. Ya. Mai la. Mai la bro. Mai la. Baba. Ai ji. Ku bai kam bela bang ai. Tamu hai. San lo tamu ba ya. Ya bi ko bu kai da ba ai ji na bro. Mai ba lo ko kai ji. Ai ji so ba mi lo lo. Ai ha mo le. Lanji ai san to tamu ba ya mai ba lo ko bo. Kai ji ne lan ai ji mok lo. Nyet je. San mai ban lo go go. Ka jan ungan jazam koyam gai kam nak ka gai dam sat teng dai. Ye ada bila kai ne. An ye ak ye ai ne. Mangga lida ye. Mangga lida lan han nai hip lang ha dai. Yang gogan ni sat budi buyung. Memang bando do lau do sat do lau la me ko. Yo ji yo au bo ha ka long mo ji. Kunu jong kung sa an zo bu hai sat teng dai. Kut ai sat ma lu. Si a me bai teng. Si a me si. Tang an no. Ha, ba long ji. Si a me be tak bu ji. Kuju ai le be ai. Sedi bi jam go di ga bo. Doctor bu to ye ai jam ye bu. Lo man gila bu. Lo man gila. Hai. Ko ma ko lo so di. Ko je jen ja lo. Hai. Sa ga ban. Kai je kai je. E ho le. A lo ko so ja, au so lo ko so ja. Lo. He, ba lo ko i, doctor ko, lo ko so i, ko ji li bo lo. Je ban de. To ja, to ba, to ji, ja zam bu ba. Ja zam na na ko lo. Ba, a be jo ka ha u de ngai. Ani lo. Je ban de. Ni sa po ba je lo. Lo, ha, ga jam lo. Ha. Ani lo. Ha. Bimar to bisi serious naki? Bimar to? Hoi, bisi serious ase ho. Kali khana nakhai? Kali eku nakhai ho. Nakhai? Hoi, nakhai. Sabi de, last biya ase de. Ha, thik ase. Aje no. Oi. Ai, doctor ko lo, de sap no, sa jam gusi no, dong di no. Koi, lo sa de sap. Oh, sap, ase na? Ase. Oh, ase. Chati, chati bisi serious ase. Morom pra tai ke sai de. Nah, wini. Bimar to kineka bimar ase? Doctor sap na, etu chati to, yate pra yate tak sob bikhai ase. Side kote? Kote bisi bikhai ase? Mamang, mamang tu sat. Jago wala da. Natasha, Natasha. Bau sila po. Oh! Hobo, hobo. Eku nohobo. Hai. Ya. Hai, biji jang ni nga lu. Kai nga. Dan sak sak. Jambok nga. Dan dai. Mang mak udah, dai ngomong. Pani ni. Pani. Ini, ini. Doctor, pani yate de. Acha, acha. Ini, ini. Baba. Etu, baba ke bhal pra sabi de. Tai laga bimar to bisi serious ase. Acha, acha, acha. De. Acha, acha. Moi jabo de. Kale, eku kale. Bhal hobo de. Oh, maya sa hobo. Bhal hobo, eku nohoi. Oh, baba. Oi. Ek bar ahibi to. Acha, acha, acha. Etu baba to na. Tai laga bimar to moi dikhai napai na. Etu pra tai ke bhal pra sabi. Acha. Etu kali 12 baji nohoile 1 baji nisena sabi. Etu tai nohobo nisena ase. Acha, acha. De. Acha, acha. Bhal pra sabi de. Acha, acha. Ho, Buyum Long. Oh. Doctor ye. Mai lap je amep lau ma. Doctor ye. Ya. Ye. Baba ya ai ji, ji ba ji ba lu. Ha. Sabu mai lap bilang no. Mai lu. Ui ya. Maung ga ji no. Ui, ui, ye, ye. Mai lap bilang no. Wa, wa. Ba ai ma amau da no. Oh, ye, ye. Aje no. Oh. Ho ga ju chi ngak tu sa de ke pe kong no, no. Ai, lam ba ma lum ba, ai. Ai, kon sa no. Ni ga ana tak. Ni bu. Ai, to ni ngak kai ka ma sa. Tak. Tak ma na. Ila. Doctor ye. Ya. 12 baji, 12 baji, ai si 1 baji, a sa ka na ka ne. Hai le pe lang ne. Hai ji. Kai ai le pe lang ne. Ko de to ko to ya nga le ji la mi da. Ya a ai bu ji ai. A ko da ni ai. Sa sa ni lo. Lo. No. Ini. Terus. Mak. Tak terus, ui. Uji, dia na bas. Dua, dua. Sana dulu. Uji jam. Uji dia na bas. Hai. Hai, hai, dia na bas. Saya ni bas. Dah. Yo, uji. Nanti lah. Mana tu? Mama, what is the oil? Ya, mak, mak. Oi! Ai! Oh! Tamo lo, ai! Ai! Ya! Aje no. Kuda ai, yuan no, ai, hada, ai, sai, no, da. Hipla, ai, bomen ni ga, ma, mo, da, ai. Ai, ya bidi ga, mo, ma, mo, bidi, da. La, bidi, da, la. Ya. Kuda kan lo, kuda kan da, do, ai. Mo ba mo ko anda. Ai, siap siap dia apa, ai. Dia je, mak. Ai. Hai, hai. Mok, mok, tang dia lu. Mang ni ngai. Ai, ba lu. Yang je ada ko. Hei, ma dung dak je ga, hau ba ma dong aman je ni lu. Aman je, mak. Ai, yang ngaji jauh bu magala. Hai, tu. Bida, di bawah. Bida lu. Mau, mau. Kalau tong di jauh bu ma. Jauh bu le belam ba. Ai, agak lebih jike nyu. Hai, tu be di lu. Hei, bang de, ai, tama. Hai. Ke, ku ge, ke. Ai, tu ku ge dong de. Ya, hai. Ku pa ye ya. Hai, lu. Ku pa. Hai, ai, je lu. Hai, tu. Tu, ba ji. Sip iha nu. Sip iha kan dai na. Ya. Ai gi. Ai sip ya. Au ni ba ni aku ma. Ada bisi. Ada dai ma dai. Ada ti. Ya ba. Ai. Ya. Si ba jana. Pula ne. Ai aku ma. Ai no. Apa, apa. Au, au, ame. Ada sa. Ai, ai na. Cika ke jana. Ya. Au ma ne. Kada. Na cino. Hau taka dia, hau taka dia. Sibuba. Alah. Alah, lau. Cas. Ayo. Hau ngak lo. Hau ngak. Hau la mu tu. Hau ngak, hau ngak. Sip lo. Sip lo ya. Ja. Sila isa dinga. Dia mangsa nungoi bu lam nu. Si popo lagi ko. Ko bu anu da. Hau sat. Tau si maya ko. Ye. Wei sama wei sala no. Wei nga am lamba. Am lamba. Mani mo de mo de lo. Mani mo de mo de. Wow. Wei nga anda dai. Hai, si po. Hai, apa dah? Hei. Cik dah belah. Cik. Cik. Ya. Hei. Awak cik. Mai liga de cik. Pak tu no. Wai. Kalah kan. Pak tu. Tapi. Gua kan, kalah kan. Tapi. Tengcek dai gua. Tengcek gua. Yuma. Tengcek gua. Langnya tahu je kalah. Langnya je. Je cuma cuma. Ini tu di sap mai lo. Sap mai ma. Ni sang gede gede sio tam ya. Ai dah. Tahu je. Tahu je mau di sio. Titi tam ka ba. Cuma bawa. Ma. Tu sap mai lo. Ma, ma. Ye, cuma cuma. Kau nak kau jung belah ke? Ni cuma ada. Mau kam saya. Oh, nak sih. Oh. Kau cuma mai lo. Oh, kamu ko. Oh, oh, oh. Kau jung belah. No, kau mai, kau sap mai lo. Ya. Ora ko sa puta mai. Ni ti ti ta ka ba lo. Go. Go. One, two, three. Pau si lama kau da bangka. E sio ma de ki bing ma. Lau si kai pau si lama ci. Tam si kai ai kai alung ta. Taba, taba. Hai lau, jam lu, woi, sane. Part 2. Hai, di lau, ko sa na, no. Three, two, one, go! E mai pe ya sa shu mai ke. O ke do chen ma sa ka. E si ga yo ga lo da. E shu lam ke ho me wang ya. E mai hang mai kuang ka. Ni wo lo mai le ni ma. Na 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 na. Mai sa. Mai lo, mai lo. Mai lo. Mai lo. Cia kami sa di mo do. Tiga sa le ni kam. Kai kam no. No, no ba no.